Praise the Lord. Hallelujah. Prabhu Ishwar para homoi bhal dia karone ekdom Ishwar ke dhanyabad di kena, aji prithibi te ama laga din, khushi din, sob manu ke Happy Mother's Day ama khan ke junai di ase. Aji din tu Ishwar para ama khan karone, ama ke dhanyabad dibo karone bonai dia. Itu homoi te ami aji ekta kotha para ama khan logote challenge dibole mon thaka tu Exodus chapter 2 verses 3. Tate base kuri na ama khan logote ekta duita kobo mon jai. Tai tu kun ase koile, tai laga naam tu Jochebed, mother of Moses. Tai laga biswas, tai logote thaka akha, prithibi te etia ama khan mili sabo. Aji din, tai laga din, ekdam alag. Raja Pharaoh para bacha mutha kun para junum kuribo, morai dibi, ede kanun dangor dise. Hoile bi Jochebed para itu kanun tu hoi kora nai. Kile koile tai Ishwar logote biswas kora, Ishwar logote tai akha thaka bishi dangor thaka. Ek din tu itu bacha para Israelites manu khan sob slave te thaka khan liberate kuri dibo kuri na tai akha thaka pura tai Moses junum kuri kena tin moina tak lokai kena rakhi thakise. Ki thakat pura itu lokaise koile, Ishwar logot biswas kura, Ishwar logo akha thaka, Ishwar laga thakat pura tai itu lokai kena rakhi bole parise. Aji prithibi te kile ama khan sabo, bacha khan, chukri chukra khan, prithibi laga technologies dhori kena, ghor te bi bhal ke naboi, room te hi boi kena, ki ki kuri thaki, ama pura, baba pura nadikhe. Itu paribo karone, itu jitibo karone, Jochebed nishina apunar biswas aru Ishwar logote akha ase na nai? Ketia tin moina tai lokai kena Moses tu rakhi thakise. Tin moina upor rakhi bole tai para nai. Kile mane manu tu bacha tu dangor hoi ase to. Itu nishina apunar ghor te bacha khan dawai kha manu, mutu kha manu, apunar nijor junum kura, apunar nijor junum dia bacha lura luri khan lokai kena rakhi kena ase naki? Ishwar logo anibe. Moses laga ama Jochebed pura ketia tai lokabo para nai, tai biswas akha pura tai basket ekta bonai kena, je hoile bi itu bacha to ek din hoile ek din to itu bacha pura Israelite sob slave te thaka liberate kuri dibo kuri na tai biswas thaka pura itu basket te hali kena pathaise. Itu patha tu tai eneh patha nohoi. Kile koile Ishwar tai logote thakise. Ishwar pura itu sob kuri dibo kuri na tai itu akha kuri na rakhi dia ase. Aji ama khan Christian khan itu laga prithibi te sabe, aji apunar biswas kura, puisa logot bikai kena khai kena, puisa logote compromise kuri na biswas kura manu, aji biswas te manu bishi ulai ase. Itu paribo karone, itu Ishwar logo anibo karone, itu Ishwar osor te ani kena Ishwar laga morom pura, Ishwar laga mahima te tai khan dangor kuri dibo karone, tai khan aku junum kuri dibo karone apunar biswas koti ase? Aji ami uthibo mon tu itu ase. Jochebed tu itu nohoi, tai logote ekdom strong character tinta thakise. Itu ki ase koile, tai junum kura manu, Israelites te first high priest Aaron tai bacha pura bonabo dise. Second, Mariam tai junum kura prophetess bonai dise. Third, tai junum kura bacha pura Israelites liberate kuri dise. Itu nishina aji ama khan prithibi te thaka, aji laga prithibi te ama khan apunar biswas koti ase? Apunar biswas tu Ishwar pura manibole biswas ase na nai? Apunar itu nathakise koile ahibi, ama laga din te ama khan sob ako Ishwar logo namrata kuri kena, Ishwar logote jai na, Jochebed pura kinaka biswas akha thakise, itu laga biswas akha bisari kena Ishwar logote jabo. Aji laga prithibi logote compromise nokuribo. Ishwar jaldi ahibole homoi hoi jai ase. Ama laga din tu sal te ekbar ahibo jabo, ekbar ahibo jabo. Hoile bi Ishwar logote jabole tu homoi bhal napabo bi pare. Apunar bimar time te tu Ishwar logote jabole homoi pabo pare. Hoile bi aji kuma no uthise koile apunar Ishwar logo mon bodli kuri kena ahibole homoi napabo. Thing bhangi kena, hat bhangi kena tu Ishwar laga morom bisaribole homoi pabo pare. Hoile bi gari accident te morisi koile, mon bodli kuri kena Ishwar logote ahi kena apunar junam kuri dia bacha khan Ishwar logo anibole homoi napabo. Aji homoi bhal din te, o ahibi ama khan. Ama khan sob milai kena ama logote dia responsibilities, Ishwar pura ama ke ki laga thakat di kena ase, prithibi sob paribo karone ama ke Ishwar pura thakat alag di kena ase. Itu biswas, itu akha loi kena Ishwar laga kam kuribo karone ami sob manu ke onurodh kuri ase. Itu kotha pura kon pura huni ase, sob Ishwar pura asis dibi. Amen.